Von Anton Aulke, De wunnerlike Nachtreis. Daraus: De niee Hoff. De olle Bank in usen Hoff, de is noch jüst so as domols, wo ik Kind was. Over de Hoff sölvst, de is anners worrn. Gress un Rausenstrüük un Ackeleien un Georginen sünd verswunnen un schönen glatten Asphalt klievt nu fast op de swatte Eer. Ik mott mangs denken, of de Eer dorunnen noch wull ömen kann. Over dat sünd Dummheiten. Wat bruukt de Eer to ömen? Se mott sik den Asphalt even gefallen loten. De is nautwennig, denn de Hoff steiht mangs ganz vull Autos. Un Autos sünd nautwennig. Man begrippt gar nich, wo de Lüü fröher ohne Autos hefft leven können. Un de grönen Hiegen an beide Sieten van usen Hoff, de sünd auk nich mehr dor. Dorför stoht nu schöne, akkurate Drahttüne dor mit schöne griese Betonpöhle, jüst as in de Buurschop üm de Wiesken un Weiden. Ja, ut dat Wallhiegenland, wat dat Mönsterland fröher eenmol was, is längst en Drahttuunland worrn. Un bloß Twiersdrievers, we et hier allerwegent un to jede Tiet giff, un we man dat Muul eenfach nich stoppen kann, de seggt, dat Mönsterland wöör op düsse Art un Wies eentöniger worrn. Nee, de Drahttüne sünd guet. Dat mott jedereen togeven, we bloß en ganz klein bietken Vernüll hett. Wo fröher de Wallhiegen sik breet möken, is Land frie worrn för Korn. Un Korn brengt Geld. Nich over de Wallhiegen. Dat Holt dorut, dat willt de Mensken vandaag nich mehr es ümsüss hebben. Wat söll wi auk dormit? Wi stookt use Ovens mit Ollig. Un wenn et dat nich mehr gifft, mit Atome. Un koken do wi mit Gas oder elektrisch. Dorüm bruuk wi nich es Holt to't Anböten mehr. Un Afwesselung beiden, dat doot de Drahttüne doch auk. Mangs sünd et schöne, eenfache, glatte Dröh, mangs Stacheldröh un mangs sünd de Dröh auk elektrisch geladen. Over de Vügel, we fröher in de Hiegen an usen Hoff un in de Wallhiegen nösselten un dat Untüüg wegfreiten un dorbi auk noch süngen, so guet as se können, wo is dat dormit? Nu, de Vügel sünd even auk gröttstendeels verswunnen, jüst as de Hiegen un Wallhiegen. Dorüm gong ja wull kien Weg dran vörbi. Over för dat Untüüg hebbt wi ja nu Chemie un dat Sprützen mit Gift, un op dat Singen von de Vügel lustert vandaag ja doch kien Mensk mehr. Wenn man sik eerst an de allernieste Musik wühnt hett, Gelegenheit dorto gifft us ja boll ganz ümsüss de poleerten Kassens in use Hüüs, dann weet man, de Nachtigall mott noch viel lehren, wann se mit de Tiet gohn will. Se singt nich unnerköhlt genoog, un von Jazz un Beat un Pop versteiht se auk nix. Bi 'ne Hitparade kreeg se sieker noch nich es den allerlesten Pries. De Linnenbaum in den Neibenhoff un de Mispelbaum in de Hieg, de sünd auk hauen. Un wo se stönnen, dor is baut worrn. Betriebe mössen vergröttert weren. Gott Dank leevt wi ja in 'ne Tiet, wo Werksteden, Fabriken un so wieder ümmer wier vergröttert weren müt. Un wenn auk de Natur dorbi opfreten wett, dat is nich so slimm. Wi hebbt ja Naturschutzgebiete. Den ollen dicken Beernbaum hett et nix beter gohn as siene Bröers. He is auk längst fallen. Dor, wo he stahn hett, moss auk baut weren. Un he was ja auk ohne dem to nix mehr nutz, wenn he auk noch noog droog. We ett vandaag noch Speckbeern, wo alle Ladens vull sind mit Appelsinen, Bananen un annere Südfrüchte? Dat Enzigste, wat mi van den Beernbaum blieven is, dat is dat dumpe Opslagen van de riepen Beern op de Eer in miene Erinnerung. Ja, düt dumpe Opslagen, düt wunnerlike sachte Busen an de stillen, warmen Septemberavende, wann et unregelmäßig in Takt sloog to de Unnerhollung von miene Ollen un de Nabers, we achter 't Huus op de ekene Bank satten. Düt Wupp, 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 wupp. Dat höör ik vandaag noch mangs in 'n Draum. Un dann is et mi, äs wenn he mi en Kumpelment schickte, de Beernbaum. En Kumpelment ut de olle Tiet, wo alles noch rüüg was un dat graute Blootvergeiten von twee Weltkriege noch achter den Himmelsrand lagg. Holt, dor is mi doch noch 'n anner Ding in Erinnerung blieven, wat met den Beernbaum tosamenhängt. Dat harr ik boll vergeten. Un dat is dat Treckmunika-Spielen von Josep, we johrelang bi us in Huus slapen hett. He was en jungen Mann ut Suerland, we bi en Snieder in use Naberschop äs Gesell arbeidte. De Snieder harr blots en klein Hüüsken un 10 Blagen un harr kene Slaapkämmerken för Josep frie. Mien Moder harr gar keen Last met em. He was so still äs en Geist, holl sien Stüövken so rein äs en Hollänner, mook sien Berr söffs un at bi sienen Mester. Düsse Josep harr sik unner den ollen Beernbaum ne kleine Bank maakt, un dor satt he in Fröhjohr, in Summer un in Hervst, wenn Fieravend un guet Weer was, un spielde. Spielde stundenlang, bes dat dat letzte Avendraut achter de Kirk vergleit was. Un mangs spielde he ja ok bes in de deipe Nacht herin, wenn de Steern al över use Hoff optrocken wören un flimmerten un glemmerten, äs wenn se na Josep siene Melodien danzen wullen. Bes anletzt de Mester reip: „Josep, legg den Treckbühl weg, et is Tiet in de Fall.“ Ja, Treckbühl, dat saggen wi Blagen ok woll to sien Instrument, un mangs sogar Quiekbühl. Un dat konn he gar nich goot hebben, wiel dat et minnachtig klung, wenn ok nich so meint was. Un et was ok nich recht von us. Josep was en goden, goden Bloot, we wi egentliks nich weh doon droffen, un he spielde ok würklich schöön. Allerlei Dänze konn he: Walzer, Polka, Schotsken, „Siehste wohl, da kimmt er“, „Wenn hier en Pott met Bauhnen steiht“ un so wieders weg. Un de Jungs un Wichter ut de Naberschop danzten mangs in usen Hoff bes in de Nacht herin na siene Melodien. Un se bruukten dorto kien Danzlehrer, de een lehrde et von den anneren. Aver am leivsten spielde Josep doch de schönen ollen Volksleder, we vandaag kien Mensch mehr kennt, wiel dat längst de Schlagers Mode worrn sind, un dann droff em kien een to neig kuemen un em anküern, süss wor he ösig. Un de Lüü respekteerten dat, wenn he so ganz in siene Musik verlören dor satt, un lusterten blots sinnig op sien Spiel. Josep is in den Eersten Weltkrieg fallen, un in Flandern ligg he begraven. He was men so'n Knellkerlken met en Sniedergewicht, men dat hett em nix batt, he moss doch dran. Siene Treckmunika hett noch lange Johre op de Kammer stahn, wo he slapen harr, in Friedenstieden un eenmal op Urlaub. Kien Mensch hett se mehr anröhrt. Un äs mien Öllernhuus afbrannde, is se met verbrannt. Siene Leder aver, de höör ik noch mangs in stille Stunden. „Morgen muss ich fort von hier und muss Abschied nehmen.“ Oder „Wenn die Blümlein draußen zittern und die Abendwinde wehn“. Ja, siene Leder wören dör de Bank trurig. Wo kamm dat? Was he von Natur sentimental, wat domals noch kien Verbreken was? Oder ahnde he, dat he fröh sterven moss? Sterven för nix un wier nix. We kann dat weten?